Hey! Please tell me who is. Oh, yeah, you know, tate pora dujon aha la ase. Please, please tell me who is. Alag khan ase niki? Yeah, he's him. What is your answer? What is You don't need to know the rank. Yeah, yeah, I'm major, I'm major. You are also major. Yeah, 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 I'm major. I am just. You have to tell me everything. Yeah. I am telling you. Yeah, yeah, yeah. We went to Beisumpuikam. We were going back. We don't know the route. That is why we got lost. We can't come. So, in Beisumpuikam, we want to. Etu rasta pahori, idi pua ase, rasta ulaise, etu rasta pora etu. At this time, you don't need to go into the jungle also. Because this is our area. Huh? This is our area, this is our land. Ketia punchise Beisumpuikam te? Here, you know everything. Etu Beisumpuikam GB log koribo jaise na? Ja time te to kun phale di jaise? GB ke log paise? Log paise na pa nai? Sab jane. Apnar manu ke log paise na pa nai? Civilian khan ke, basti manu khan ke. Etu pasa te aha time te rasta pahorise. Beisumpuikam kiman din boise? Boha nai. Ketia punchise? Jaise aru ahi jaise eneke. When did you reach Beisumpuikam? Ketia punchise Beisumpuikam te? Batao, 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 batao. Ha, Beisumpuikam te ketia punchise? When? Kali paise. Kali tin. Moikhan la camp toh apni khan la theng rosi phota ase. 3, 4 days back, na, yate bira ase. You have your You have your camp, you have your jurisdiction. We have our camp, we have our jurisdiction.